Mak nyau ni kemliak kuat, asuak kemliak dua nanggung benar. Apa ni madeak namen. Ba mio kecek kan. Ada tu kuat mio, ha laki kuat punya ba madeak bukan no udah saleak. Kasih oli saleak. Mak nya temau, mak temau. Tetep ko saleak. Ukum benea saleak-saleak. Jadi saleak. Woi merendang. Woi padeak tu. Aduh ya Allah. Aku tak mau ni ko belei ya. Tak kebeli oi. Tenang oi. Mio kecek tun ni. Aduh yo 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 saya mau tak tun. Do ba mak umur macam tenaman ni tun motor. Kerjo kuli bangunan uku yo ba. Nah. Weh, bak lah. Kebobot. Oi, ya Allah. Mbak nya asuak kemliak de, woi. Cigai uku de. Uku lo, uwa jalan ku iman ku benea, be coa si benea. Mak dio coa benea, kerjo coa benea, wi, yo. Coa tenam dak awak yo, jual berega. Kerjo nak o, do kuli bangunan, ngetem tanem, kuten uku benea. Wi, yo, kuli bangunan. Hai, jual ini sini, oi. Uku yo, kemliak ba. Sama semua, cebos, ko temau, cebos. Temau ba. Ujian, temau nak, temau nak di. Ya Allah, oi, cigai ku sanggup, oi. Uku be coa nyo ku taen, oi, yo. Uku tekanan keluargo, asuak, awei o, model keluargo awei o. Coa de benea mata ini saleak, terus saleak-saleak igai. Uku yo harus mane idup. Coa tenam lo bumei, uku coa bedok, coa ku nam ni bula, weh, saya kena kajua, rerega terutut, awak yo. Ko padeak kalau menurut nama ko. Ko sesiri di berat ni, Bang. Ya Allah. Kadi ngasai nak idup, idup nu kidup, ade ba dak akibat, nak akibat, nak akibat. Coa mi'un nadeak ku, coa mi'un nadeak pasuak, coa ade mi kebaikan, coa ko moto idup nu yo. Assalamualaikum kila ro, Mak. Tak usah pakai assalamualaikum ngen ko, yo ba coa gula. Tun assalamualaikum ba ngen manusio. Ko coa si manusio. Tujuannyo do yo, tujuannyo do. Adak ko. Adak. Judul, ko nak judul, adak judul. Ko yo belek, pus, pus, terima, terima. Hei, aku ada di mana-mana. Alam ini ada uku, alam ini ada. Pokok di berada ko uku di ade kulo. Getai ko, ha? Akhirnya. Kalau tujuannya do yo, kalau tujuan sudah ba. Uku malah, uku kerjo borong yo. Kira kan no. Uku nyemen. Kerja bangunan ko yo? Ko getai. Makun buta ko yo? Ha, di kiduk ne ko. Aku padeak ko da ba. Jibeak coa mi'uk kecek ku. Kecek tun ko lok mi'uk. Ha, dek kuasai nu yo. Ha? Ha? Lah ku mi'uk milih tun ba. Ha, bak ati. Amen nak ko gilo. Biak wan ku gilo, ku coa ku gilo, ku biak wan. Ha, yo bak ati bak dah. Teni'un nadeak pasuak, asuak laki kecek no. Bak ko bigerak kan. Asuak ni mau mode mi'uk kecek-kecek asuak cedek dengar. Uku awit pakai seluar saleak, pakai jado saleak, pakai BH saleak. Yo, uku coa pakai BH. Ha, dio. Awei mane ni? Ko coa si masalah BH no, ya kan? Uku kan madeak ngen ko bel'o. Nano do kebaikan, ku nadeak tu kebaikan nano. Nano do kebaikan. Nah, bayar awak ku si benea. Lo bayar ngen tun. Amen bayar uku ade, amen ko ade, ko ba ade. Bodoh-bodoh ko ngertai tun. Aja aku sini. Ko ba tun nak cari terima kasih ko yo potongan ni, ha. Ha. Mengiak be urusan ko. Sini ko saleak. Lo mana lo, amen ko majikan ku yo. Memang ko ngam nanya tun, tapi aman nama buah ku kami aro dia be. Bok ko kidek kabeh madeak ngen kuat nu. Ko yo ba coa si benea idup nu. Ulah tadi nasi bina amen uku kuat. Nadeak buah ku asuak ne kawak titik temerak ne. Kenam cagian menyak mini menyak be buk. Pokokne akibat ne ko coa nu nadeak ko yo da. Alam maga tun mini. Ha, soko nu ade kuat blau, ade pasuak blau. Kamu kalau sampai tahu pun ade utu gilo getai. Dapet kumui, dapet saweran getai ko. Heh, ko gilo. Coa lok nadeak. Emang ko aja ku gilo. Uku yo pura-pura gilo. Oi, coba akibat ne coa lok mi'un nadeak ku, nadeak ku jalan ka kanun seke ala ala ka kido. Tak masai ne dapet kuat blau, tak masai ne gi masih awei-awei kehidupan bel'o ne. Oi, coa, nol kosong. Bak da, nihil kehidupan ne. Akibat da ye. Hak masai ne da. Asai bungai raflesia ne kebiak baes ne. Coa ko. Oh, keribu ku kenek ka dio. Ko bak ko melawen uku kai. Melawen uku ko, ha? Coa lok nadeak. Potongan nu ye. Gila aja sesimi un nadeak tun. Uku potongan ni ya. Aku tu cak uku berkorban ya. Lok madeak ko. Jangan ba imam naga lok madeak roda kebaikan. Alas cuma ba ba bitau uku bilang ya. Cak lo Ko dah. Amen tun madeak kak kebaikan atan ibu, jibeak ko mau tau luan nu bae. Tas maso anu ko alau dapet buat belau ko mar kehidupan nu bahagia, tebabea dues. Coa masuk ku yo neko bah. Uku uyo bi sudo bi. Ibu didik sudo baik. Bi noto aklo. Uku saleak igai. Jibeak si pepanjang cerito, cerito panjang do madeak roro ne. Karno ko capet mulu kehidupan ku. Yo, jaga kenam nu. Ko ade bengkel, lok ku bengkel. Dio solusi ne cagen madeak roro. Aju, aju. Lah, cak nam cal gak nu yo, cak ade pedoan. Lok tepek mai bengkel, ha? Arak bawa ko temu, kan? Mula ko temu arak bawa, bawa ko temu. Sako ade bawa, ade nanya ko, ko ke mulon muku. Peta nak salon. Ko bukan mako ulau tun, oh, nagea tun. Lah ino coa tun mesalon. Aduh, lo layak gak mau ribau. Kemaso ai listrik bayar. Lek ko anak ko ya bang, fokus. Ha, alau ngesok. Minyak so nabi anu pek nu kute lah nak lem buku au. Gas masuk. Raja tu tuan. Mama nu. Akhirnya ko ya mako butau. Bau, Alah tanem, alah cunggiak mini arang burung do burung pono. Au. Uku mani idup karo cak ulak kuyen. Lah ko les manui, jadi ko selawe. Lah uku cak ada ama mani manui lawi-lawi getai. Kuni ba obo ka protes masalah lawan lawi. Memang. Lah semula ko belapis si. Dok malah riba weh. Malah aku riba. Uku ba semula ko ni, uku semkula ko, uku mati-mati lah pegi lawi Jakarta nak doloi luar negeri, Thailand, Filipin yo. Uku yah lawi. Uku nyau tun madeak uku yang penting keluargo ku nak sekula, hargo diri keluargo. Ko cak ko mikir ku. Karno ko calak sekula, mako nak ko sampai. Jadi masa sekula uku akaba tekan suaro, uyo uku nam mulu ko asuat mulu. Dio ko bi maju, cak ko mulu malah salah igai, salah igai. Mungkin mula ko. Pokoknya, udah. Lalu naik pekok, gua nggak ada roda. Wah. Tapi mati uku yo. Gua ko mati, gua ko ge, pokoknya gua ko ge adanya boy, dua itu idup, ko yo genoro aku terus. Masih karo kelok mora uku. Noro aku. Mako manu ya, muku mau ngenyano uku lok malawi coa. Kira ada aku manu eh. Sangen aku sudah keluar muku nanyo kepada aku masa mana eh. Weh, basuak tayu kute yo. Asal memang getai tebunuh terseroi. Coa weh. Getai kan. Uku cak weh lah, aku nyau bau kute tayu. Ayo pulang. Arah terpakau ya lemah ya Allah. Kehidupan bara-bara sesi. Satu sempurna. Jadi dia punya uyo tak saleak, uyo saleak. Saleak terus kena begini saleak kue. Uku minta maaf saleak rayo, nadeak locong samo locong. Ayo dio nadeak tu yo. Luak tu muka minyo, minyo mak dio. Jangan begini dah. Luak tu bahaso Indonesia cak lok, lok bahasonya. Ha, uku cak ku bebosan ge bang pagar ko. Lok ko masuk bak pito, lok ko masuk bak bio, lok ko mai embun-embun di atas o, tiok ku madeak ko. Uyo ko dio mako nak bak udah ku tau yo. Lok ko ija tungau butau, ko ija tungau butau, lok ko tungau benui, ko tungau benui, lok ko tungau. Ya udah ngomong dulu ah, pusing gue. Dari tadi ngomong-ngomong aja, dari tadi gue lagi bahasa gitu, bahasa Rejang ribet. Kalau di bahasa Rejang lancar, ya, mulutnya, lidahnya kayak nggak pendek aja, kayak apaan. Orang kalau bahasa Indonesia malah gagu tuh, mulai gagu, gagu, gagu. Pusing. Ini bahasa, hello. Malas, malas bahasa Indonesia, bahasa Rejang malas, bahasa Indonesia aja. Hah, kino aku koyon, ha? Ah, sapo? Tungau paro ya. Salah. Bener. Dia nggak ada ini kok. Oh. Nggak, dia bener gitu, salah, itu salah, itu salah, itu salah. Bahasa Indonesia, bahasa Rejang salah, bahasa Indonesia salah, semuanya salah. Yang bener siapa? Ih, stres, gila. Ya aku temu ya Allah, bener-bener ya aku minta jangan sampai tinggal di sini, mau balik ke Jakarta lagi. Yang si o cak kulo bebaso Indonesia, baso Jang ya, uku baso Indonesia. Tidak ada mau no kalau mi biar beli kebiar ibu anak. Uyo uku pokoknya baso cak kulo baso Jang, cak uku baso Indonesia bae. Ko nya si melawan uku baso Indonesia. Uku kada kebiar sedih mikir idup ko yo bah. Saleak nio saleak, alau dolai saleak. Lalau ku mai Jakarta dio saleak, dak ado kerjo ko yo. Lalau ku nak sadei, ku nak saleak, gumat. Oke, naso uyo. Ni ulang. Eh, cai kadeak ku. Gunung kalau mi imo, kalau awak we singo iya. Apa ni ulang?